तू ही बांगा सिर पर बांधण री हो री है, तैं ई जिद पूरी कर राखी है, मंगा दे 20 रुपया का भुजिया। अलबत्ती जुआई है, खेचल तो करनी पड़ेगी। करेड़ी है सेवा, ली जासी तो ले जासी, नी तो बैठी हूँ, कोई नी। ओ भाई, तेरा जचा बियां ही कर। और आंगी करबो करो डिमांडां पूरी, भुजिया ल्या के दो, सलाद ल्या के दो। हे सांवरिया, जे तू कठै ई है तो मेरी आवाज सुन अर ईं पाप ऊं खेड़ो छुटा। ना तो आ टींगरी माने अर ना बो जुआईड़ो माने, के करां? जान ने रासो ही होग्यो। आग्यो, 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 बिकियो सकीमी आग्यो। आग्यो, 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 बिकियो सकीमी आग्यो। ए माँ, दारू पीएड़ा घरां में तो सांवरियो भी कोनी आवे, ढंगा घरां में आवे जठे पूजा-पाठ होवे। ए बात तो सही है तेरी, के करां तो अब? अरे माऊ, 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 छुटाओ। माऊ छुटा लियो, छुटा लियो, मारे ओ अरे मने। क्या हो गया? ओ माऊ, छुटा लियो। अरे तो रोण दो। माऊ, ओ मने 500 रुपया की टोपी पिरा गया है। अरे माऊ, माऊ, छुटाओ नी मने। अरे बेटा, इना बैठ एकर, बैठ। माऊ, एकर मने छोड़ दो। बैठ एकर, बैठ। अरे मेरी शान बड़ी ली है। माऊ, ये करो थे, 500 रुपया दो तो बाद। ओ मने 500 रुपया, जने-कने टोपी पिरांतो फिरे माऊ थे। मैं थारा माऊ काम कर दूंगा। नहीं, माहिती लियो जद ई तो इतो सिर पर चढ़ रयो है। ले बेटा, देऊं, कोई नी, बैठ जा तू। थारे 500 मिलेगा भाई। 500 तो मने माऊ देण लाग री, तन्ने कोनी छोड़ूं मैं, तेरे की यार, तेरा रुपया आ गया, तू मने क्यूं कोनी छोड़े? ले बेटा। तू एकर, ना तो मैं माऊ वापी दिहाड़ी लाग जूंगा। ले बेटा, 500। माऊ, थे इयां घरूं दे-दे के किता दिन यूं खेड़ो छुड़ाओगा? ले, मैं काम अरे तन्ने मिल गया, तू क्यूं पंचायती करे? जा, भाज जा। तू रुक के यार। तू जा यार। माऊ, मने एकर ईंको इलाज कर देण दियो थे 2 मिनट। तो पाओ नहीं माऊ ने। अरे बेटा, तने तेरा पीसा मिल गया नी, तू जा अब। जा, जा। मिल जाई मने कदी तू। ओ रे। ल्यो माऊ, आग्यो सांवरियो, कर ल्यो बात। एक पाप ऊं तो लैरो छुट्यो कोनी, दूसरो और आग्यो। अरे के मतलब है, 500 रुपया ही तो लिया है, पोचा-बुहारी करा लियो, उतार दूं, भसवा करा लियो, कीं करा लियो, इयां ओखा क्यां में हो? तू बेटा मेरी सुन बात, आ छोरी तो इयां ही करे है, म्हारा एक मां जम बैठ्यो है, जुआई आ रयो है, बो रोटी कोनी खावे, दारू पीण लाग रयो है। तू बीने नी हाथाजोड़ी रोटी खुआ दे, तने 500 और दे देस्यूं मैं। इयां के? हाँ। बस रोटी खुआनी है के? हाँ, रोटी खुआ दे यार, 500 रुपया और ले ली मेरे कनूं इनाम का। ए खुआ देसी रोटी अब। ले तो खुआई सी, तू क्यां में करे है इयां? रोटी तो मैं आधे गाम ने खुआ दूं जे फ्री की मिलती हुए तो। ले तू आधे गाम ने तो रहण दे, बीं एक ने ही खुआ दे जा। ल्याओ 500 रुपया। हाँ तो 500 रुपया ले ले तू यार, खुआ। ना, ना, पहले रोटी खुआ दे, फेर 500 रुपया देस्यां। ए, ओ के भाजे है कि नी? ले, 500 रुपया है बेटा, खुआ दे, घणो ही आछो। पक्की बात है नी? हाँ, पक्की बात है। ए, तू राख 500 रुपया, रोटी खुआ दियो नी जद दे देई, ले, तेरो जी टिकणो चाहिए। ले, खुआ दे, खुआ दे, आ छोरी काल की तैयार हो री है। ओ, थे टेंशन ना लियो। ए सासरे के जावे है, बो जिको लेण आयो है बो तो मां दारू पीण लाग रयो है। ओ, थे चिंता ही ना करो, दारू पर तो मैं इयां लागूं जियां गंडक बिल्ली पर लागे। थाने ले चलो। ज्यादा डायलॉग ना मार, जागे बो कर दे काम। ठीक है, ठीक है, डायलॉग तो मार लेण दो, केडा पार तो सीख पड़ेगी। बे अंदर जाके सारा डायलॉग भेळा हो जेसी। जाओ, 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 रोटी खुआओ। 500 रुपया दे। ना, ना, पहले रोटी खुआओ, जाओ। वाह भाई, जाऊं। ए बेटा, तने ठा कोनी, ओ सकीमी बहुत तकड़ो है, रुपया दे बाद में तो एडी-चोटी को जोर लगा देगो। बियां माँ ठीक करियो थे, ओ सोफी आदमी के धक्का चढ़ेड़ो है, आज ठा चाल जेसी, स्कीमां घालनी छोड़ देसी ओ। ले बेटा, सही बात है तेरी, पीसा तो ल्या। हाँ। ले चलो, रसोई में जाके और कर ले कीं काम। हाँ। ठीक। यार, मैं ही लागूं कोई काम। कियां बटाऊ, रंग लगा राख्या थे तो। और आयो? आ गया। बियां थे कौन? आपां थारा साळा। हो, आजा। ये बात करो थे। ले जगो। तो थारी कंपनी कोन दिखे कणी? आंगो डोळ ई कोनी कंपनी ने वो। जाणे कोनी, माऊ को स्वभाव और बात को है। ए समझे ही कोनी बेटा, बांगी सेवा कियां करे है और फलाणो ढींकड़ो, कीं कोनी जाणे। थे मन्ने थोड़ा सही लागे, पढ़िया लिखा लागे। ओ, मने सारो ध्यान है बेटा, वंग सेवा किया, किया पार्टियां चाले, आपणो रोज को काम है, आपां पार्टियां मांय रहां, कोई चक्कर ही कोनी। ओ, काम सही है। मैं तो, थे तो पिंडो काट राख्यो है। ओ, बस इतनी रही है। बस वा फिर रही है, जद वा पार्टी तो आज की खत्म है। ना, ना, और एक बोतल और पड़ी है। रोटी खावां अब? रोटी राटी अभी कोनी, अभी तो स्टार्टिंग है। अरे, तो बोतल तो ज्यादा होगी, मैं कहूं रोटी खा ल्यां, ठीक है? ज्यादा कोनी, अभी तो कीं करी कोनी। थारी सेवा में ठा है के कितने प्रकार को भोजन बना रख्यो है? अयो? हाँ, ठीक है नी? दारू वाली व्यवस्था होई कोनी, माऊ भोजन बना राखी है। ओहो, दारू आलो तो जाणा ही कोनी है जी। मैं पहलां आऊं तो बोतलां की ढिग लगा दूँ। अरे, थाने कीं जलायो ही कोनी, अठे नमकीन, कोई सलाद कीं है ही कोनी, मिक्सचर माक्सचर कीं कोनी। बटाऊ इन कतरी को जाणे वे। और के तो, अब काल थे आओगा नी, तो मेरा नंबर ले जियो, मन्ने करियो थे फोन। मैं, आपां आपणे घरे चालांगा। बठे बढ़िया बार सिस्टम लागेड़ो है, कोई चक्कर कोनी, आच्छा नौकर है, आच्छा इयां हमरे ल्या ल्या के सर्व करेगा, खूब पियांगा। अच्छा? हाँ, अब आपां रोटी खा ल्यां नी। अभी हमें भूख नहीं है, अभी नहीं। अरे बटाऊ, मैं थारी सेवा करूंगा तो। तो ल्याओ, सलाद सलूद ल्याओ, कीं सेवा करो। अब तो थे पीग्या, अगले गेड़े करूंगा सेवा। नहीं ना। पक्की बात है। अभी पड़ी है, एक बोतल और पड़ी है, बीं बाद में कुछ सोचांगा। यार ओ, खा लियो रोटी, मैं थारे सागे खा स्यूं रोटी। भोजन बहुत बढ़िया बनायोड़ो है। यार, तन्ने मैं, स्याणो सो तो लागे तू यार, के बात रोटियां लेके बैठ गयो? को समझ कोनी आ घणी देरी। पढ़ियो लिखो लाग्यो कि अक्कल ना हाथ मार बावळा, बटाऊ हूं मैं। शर्म आवे ना थोड़ी बहुत। के कहना रे, अभी तो स्टार्ट है, अभी एक बाद में और खुलेगी, बीं बाद में कोई सोचां, अभी कोई खाणो खूणो प्लान कोनी म्हारो। बाकी आंको तो डोल कोनी हो, मन्ने कीं तू सावळ लाग्यो। मन्ने लागे ओ 500 रुपया में छेती घालेगो। यार बायड़ा रुपया जाण ना द्यां। कियां करां, रोटी तो खुआनी पड़ेगी, सागे शान को भी सवाल है। अरे बेटी का बाप, मन्ने लागे तू 10-20 रुपया खातर सोचण लाग गयो। बोतल मेरे कने है, तू सिर्फ 10 रुपया का भुजिया लिया। अरे बटाऊ, मैं यां कहूँ, आज को थारो कोटो है पूरो, अर अगली बार आस्यो थारी फुल सेवा कर दूंगा, अर थाने बढ़िया सलाम का पैसा दिरा दूंगा, अर अब थे रोटी खा लियो। बाळूं के सलाम का पैसा, मेरे कोई कमी है कोई चीज की? दारू माऊ पूगी कोनी, सलाम का पीसा दिरा दे। तो रोटी कोनी खाओ? रोटी अभी कोनी। गलत बात है। बस। फाइनल है। फाइनल कह दियो नी, लोह पर लीकटी है। कोनी खाओ? कोनी खा? तो फिर भुजिया लेणा पड़सी। इयां कोनी मानो? ना। और पियोगा? और। रोटी कोनी खाओ? ना। चलो ठीक है फिर। अरे तो गेट कियां अंदड़ो? थाने बताऊं बात। भुजिया सारो सामान अठे ही है। अच्छा? थाने तो को दियो कोनी। अरे तो खड़ा ल्या। अब थे रोटी कोनी खाओ नी? ना। के था, खा लियो? ना। कोनी मानो के? अरे तो कह दियो पियांगा और। अबे ठीक रे भाई। बता, खासी कोनी खावे? खा लियो भाई, खा लियो, खा लियो, भूख लागी, खा लियो, खा लियो। खा, कोनी खावे? खा लियो, खा लियो। कोनी खावे? खा लियो, खा लियो, खा लियो। अरे, अरे, ये, ये। अरे रोटी, रोटी किने है रे? अरे रोटी किने है, रोटी? अरे रोटी किने है? अरे तो मैं जला दूं रोटी, के हो गयो थारे? जला दिया देते बार, चलो, वहां पे खानी वहां। ले ए माऊ, कमाल ही होगी। का तो रोटी नोरा काढे कोनी खावां, अब हिड़क्या दाई करे। ए, सही बात है, कमाल ही होगी। वो बिकियो कठे है? ले वो आई आवे नी, ले वो आवे नी बिकियो। ये क्या आवे हो? इयां क्या आवे, वो बोले फुंडीज गयो। हाँ। रोटी खुआ दी नी बाने। माऊ ने समझाई कर, टैलेंट है जद फुंडीजूं, इयां सूको ही थोड़ी फुंडीजूं। ए, ले रुपया दे। ए, बात सुन, ना खावे नी तो दोबारा संपर्क कर लियो, ठीक है? ले ठीक है, ठीक है बेटा, चाल तू। चलो, ओके, बाय। कोई और काम हो तो याद कर लियो। किसा का पीसा लेके गयो है? ए रोण जोगो, कब्जी देखी कित्ती करके गयो है, जण चार-पांच दिन हंगायो ही फिरे। अरे बटाऊ रोटी खा के कमरे में आ जाइयो, कमरे में बैठ्या हां, आजा। ले ए रोण जोगा, इसी चीज मांगे जिकी दे जाई ना। इयां कोनी चाह को गुटको मांग ले जिको करके मने ही प्या दे सागे आप पी ले। अब तेल को भाव सुणियो के? 120 रुपया लीटर हो रह्यो है तेल। के मैं घला लेस्यूं, के घला लेस्यो थे? थे ही जे तेल घलाओ तो आपको कोनी बपरा लियो के? हैं? खड़े हो। ओहो, थे कुण हो? मैं कीं कोनी, चाबी कठे ईं की? चाबी तो मांय ही है, छोरो ही छोड़ के गयो। हाल ना जाई, अठे ही रही, नस बाढ दूंगा। हे बस। चुप। भगवान, आ के तुम मत आगी। तुम मत कोनी, बड़ी रात आती है लोगां के।